Megantoni en vivo. Desde estos momentos, infórmate en 5 minutos de las noticias más resaltantes del día. Oga, aka nonaigake otimaganira Camiseaku. Maika nompaigakempira niagantsi, nonkantaigakempira pokaigakempi oniaganira Megantoniku en vivo. Irorotari maika kamantantagantsi koneatakotanankitsirira oka kutagiteri aka Megantoniku. Capitalku aka Megantoniku okatinkatakero impaigakempara examen oka admisión extraordinaria ashi Universidad Nacional Cultural de Quillabamba, oka maika 17 kashiriku abrilku, aka kamatikya Urubambaku. Itinkamitirorira Megantoniku yogikoneatairo tavagerentsi ashi residuos sólidos pairanitirira de 2014, terira ovetsikenkani. Maika mata tsititanaka oka tavagerentsi Nuevo Mundoku. Ariakari apitene kutagiteri semana ompimantakenkani ovetsikunkanira posta anta otimaganira Nuevo Mundoku. Irirori ineakoigakemparora oka ashi irogavintantaigakemparira imantsigaegira matsigenkaegi. Ogari tavagerentsi ashi mantenimiento ovetsikunkanira posta otimaganira Puerto Ricoku, oka kashiri ompimantakenkani. Yoka kashiriku ontsonkatakenkani ovetsikakenkanira tavagerentsi ashi ikiantaigarira ananekiegi anta otimaganira Puerto Huallanaku. Yovetsikaiganakero kameti yogagetanakeri paneles solares ashi irantavagetantaigakemparira gotagantaigatsirira intiri ananekiegi. Irorotari magatiro oka niagantsi nokamantaigakempirira Megantoniku en vivo koneatakogetanankitsirira oka kutagiteri. Maika nogiaigaempi aikiro omataempara nonkamantaigaempira. Maika noatae.